آں ایف اے دا اسٹوڈنٹ ہاں، سوکس مجا سبجیکٹ آ۔ سوکس تے کجھ قوانین، پاکستان تے قوانین ہم سارے پڑھے لکھے کھڑے نہیں، پڑھاؤ سے۔ تو آدھا نکڑا اسی منڈے تھی دا، ونج میر صاحب تے پاسل گیا ہی۔ میں کہ میر صاحب دھاندلی سا تو کاروان دے، تو اے دے خلاف اپیل کیوں نہیں دائر کرنا؟ آدھا مجھے پٹھے تے ہتھ رکھا، تو اگر جینے آئے تو ویسے دھاندلی کر سکتے، نہ شکست دے سکتے۔ جے تمن تے وچ آکھن دا مقصد ہے کہ شعور، جے اتھے نوجوانے دے وچ، بلوچستان تے اکثریت آبادی دے وچ، جے سیاسی شعور بیدار تھا ہے، آ نہیں سمجھتا کہ برمشی نے واقعی بہتر پیش تھی سن۔ تو یہ شعور تے گل ہوندی ہے۔ یہ نوجوانے کا سلام پیش کرنا ہی۔ ابے سارے ٹی وی لا لیندے ہو، اخبار پڑھتے ہو۔ اج کو ہفتہ اٹھ جو پہلے امریکہ دے وچ لبنان دا ایک دکاندار آ، وہ ایک جو امریکی شہری آ، 20 روپے دے 20 ڈالر دا سودا کیا۔ وہ شک گزرا شاید 20 ڈالر جو نہ جیلی نہیں۔ وہ پولیس کو اطلاع دی ہے۔ پولیس آئی ہے، وہ پٹاں دے، وہ پولیس دا ایک طریقہ ہے، وہ دساں دے، وہ تے گردن تی گوڈا اٹکاں دے، وہ کہ مجھے ساہ گھٹتا پہ، چھوڑو۔ وہ تا دم گھٹن دی وجہ ہوں مر گیا۔ اج نہ صرف امریکہ تے ایک شخص دی وجہ ہوں، پورے ایشیا دے وچ، پورے تا ساؤتھ افریقہ دے وچ، تا ٹرمپ جی نہ زوراور صدر جو دنیا خدا بعد آ طاقتور ہی۔ اج وہ ہتھ بیچ کے رڑکانی کدا پہ، روندا پہ، فزیکلی روندا پہ کہ خدا دا نام انہوں نے بس کرو۔ یہ سارے کم شعور ساتھ دے نوں۔ یہ سیاسی شعور جہی قوم میں چیندے ہے، بل کہیں کی جرت نہیں رہتی۔ چاہے ہے تھا تا ہوئے، چاہے سرکار تا ہوئے، چاہے کہیں تھا تا ہوئے، وہ بل کبھی زیادتی نہیں کر سکتا۔ اگر زیادتی کسے دلیو نوجوان کھڑے تھے سن، جو اج کھڑے تھے نا، اج تھوڑی تعداد ہے، بل گھڑی تعداد ہے۔ آ چونکہ واجہ جلسہ سیاسی نے، آپ بھی آخر سیاسی نے، گالان تے گھڑے خبراں نوں۔ آخر دے وچ آواں تمام نوجوان تھا آنا ہے کہ ملک ناز یا برمش، بلکہ ہیچ کئی ملک ناز یہ اتھے نہیں، ہیچ کئی برمش ایسا یہ اتھا ہے۔ اور ہو تے واسطے جو آج آواں اسے آواں اپنا لیڈر بھی سمجھتے ہیں، رہبر بھی سمجھتے ہیں، ویسا ہی طاقت بھی ہے۔ ابے ہوچ بھی ہے سے دے بھی ہونے والے ظلم کے خلاف جو آج تربت کے واقعے کے خلاف ہم احتجاج کیا، امید رکھتا ہے کہ بارکھان تے وچ بھی، باقی بلوچستان تے وچ بھی ظلم زیادتی کے خلاف ابے اہیں جذبے سے باہر نکل سو۔ انشاءاللہ۔ اہیں توقع سا آواں تمام تا شکر گزار ہی، آواں تمام ساتھیں تا شکر، بڑا ہی زبردست ایونٹ کیا ہے۔ آواں جا بیل آخر تے واجے جذبے آ سلام پیش کرنا۔ مہربانی۔ بہت بہت شکریہ۔ تمام بیٹھے تھا سے